Ogbɛm, ogbɛm, ogbɛm. Awɔ nyɛ wo kasa ma ye mu, pe no pe no lɛ. Aha. Ee, o nyu ngɔ ne. Enyo, enyo, enyo. Ye e fi aja ye ma, ma nya. Ye e fi aja ye. Ala, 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 ala. Ogba, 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 ogba. Yehowa wa Mawu, gbɛfia nɛ ɔ wa na mo si. Yehowa, wa hɛ be nɔ. Yehowa, wa susu we. Wa li kaa nɔ́ ko ma ba wa blɔ fa mi kaa kikɛ nɛ ɔ. Enɛ ɔ he ɔ, Tsaatsɛ Mawu, wa ngɔ tsui kpakpa, kɛ juɛmi kpakpa, kɛ ngɛ mo Yehowa Mawu tsumi hae. Yehowa, wa na mo si o. Yehowa, wa na mo si o. Wa kpa mo pɛɛ. Wa huɛ ní nɛ o ba ke wɔ nɛ ɔ nɔ kɛ wo mo nitsɛ o dɛ mi. Mo ji nɔ́ fɛɛ nɔ́ nɔ matsɛ. Wa kpa mo pɛɛ, Tsaatsɛ Mawu. Ba ye ní ɔ nɔ matsɛ ha wɔ. Kɛ je mwɔnɛ ɔ kɛ ya neneene. Amen. Amen. Ɔtɔ de ka Kristo hem nyako. I ngɛ hlae nɛ ma de nɔ́ nɛ nyɛ tsuo pɛ nyɛɛ le kaa bɔɔhol ɔ nɛ a ba tsua nɛ ɔ, tsa pi abai nɛ ba tsua. Ejakaa o maa nu ngɛ he ko nɛ a ma de mo ke abai lɛ ba pee, abai lɛ ba pee. Kɛkɛ bɔ nɛ nɔ́ sisi numi ko ba mi ɔ, lɔ ɔ kekleekle nɔ́ ji tsa pi abai nɛ ba tsua. Se nyagba nɛ wa ba na ngɛ hiɛ ɔ mi nɛ ɔ nɛ wa kɛ ho ɔ, e ta nyɛmi komɛ a tsui he. Nɛ kekleekle nɔ nɛ wa maa wo e ta ji wa wetsɛ ko nɛ a tsɛɛ lɛ ke Nomo Adolf. I ngɛ hlae nɛ ma tsua biɛ ɔmɛ loo ma de konɛ nyɛɛ le. A tsɛɛ lɛ Nomo Adolf. E be Ghana nɛ ɔ, se e peeɔ e ní kaa nɔ nɛ ngɛ Ghana nɛ ɔ. Ejakaa nɔ́ fɛɛ nɔ́ ko nɛ ngɛ nɔ yae ngɛ Ghana, titli ngɛ Klo ma mi ɔ, e ngɔ e hɛngmɛ kɛ e tue, kɛ e gugwɔ, kɛ e nya, kɛ e nɔ́ fɛɛ nɔ́ kɛ ngɛ se nyɛɛe pɛpɛɛpɛ. Lɔ ɔ, he ko be ngɛ Klo zugba nɛ ɔ nɔ nɛ nyagba ko ngɛ, nɛ nyagba a maa je kpo, nɛ jamɛ a papa a e nui he ko. Be fɛɛ be ko ɔ, e ngɛ Klo ma nɛ ɔmɛ a se nyɛɛe nɛ ngɛ hyɛe. Ko ko ba dla, kɛ be fɛɛ be ko nɛ ɔ, wa ngɛ nyu nae. Ke wa pee jã a, Mawu maa jɔɔ wɔ. Lɔ ɔ sɛ gbi kpitioo nɛ wa kɛ ngɛ nyɛ hae ji nɔ́ ɔ nɔ hyɛmi pɔtɛɛ. E ko ba lɛ kaa be ko wa maa ba hiɛ ɔ nɛ bɔɔhol ɔ e puɛ, nɛ e hi use-mi, nɛ e hi dram. E maa dɔ wɔ saminya. Tsa manye ba. Si kaa benɛ i nyɛɛ kɛ i je pu mi kɛ i ye la tsa nɛ nyu nɛ hí, e ngɛ kpɔtɔkpɔtɔkpɔtɔkpɔtɔ, kɛ nɛ Mawu dloomi kɛ nɛ mwɔnɛ ligbi nɛ ɔ nɔ wɛɛ wɔ nɛ wa na nyu keikeikeikei. I na Mawu si kɛ kɔ ka tsɛ nyumu ɔ kɛ. Ado. Awo tsa Ado, Mawu nɛ jɔɔ mo. Mawu nɛ jɔɔ mo. Mawu nɛ jɔɔ mo kɛ o yo kɛ o bimɛ. Nyɛ se nɛ kɛ, kɛ nɔ́ nɛ nyɛ pee kɛ ha wɔ nɛ ɔ. Wɔ Samlesi yi tsuo pɛ, manyɛ ke e na nyɛ si oo, e na nyɛ si. Nɛ nyɛ pee kɛ ha mi nɛ ɔ, i na nyɛ si. Amen. Ɔmo de aboa adwuma a ɛte sei no, yɛde aseda ma wɔm. Nea yɛka ne sɛ Nyame nhyira wɔm ɛne wɔm asefoɔ nyinaa. Nea ɔmo de ɔmo nsa bɛka biara, Nyame mmoa wɔm, ɛmmɔ wɔm ho ban. Sɛ obi susu owuo, amanneɛ, ɔhaw bi de ma wɔm a, Nyame nnam ade a ɔmo ayɛ yi so na ɔmmɔ wɔm ho ban mfiri ɛnnɛ de kɔ daa nyinaa. Amen. Nana Adolf, mo tsumi kaa. Egbɔ ní nɛ ɔ nɛ wa nine su nyu klɔuklɔuklɔuklɔu, nyu fitaa nɛ wa ngɛ nue. Mo tsumi kaa. Mawu nɛ jɔɔ mo, Mawu nɛ e gbaa mo, Mawu nɛ e tsa o ní tsumi nya nɔ ha mo, Mawu nɛ ha nɛ o se kɛ, kɛ nɛ e sa o bimɛ kɛ o yiyi tsuo pɛ, nɛ dloomi nɛ o kɛ ha wɔ nɛ ɔ, e hi si daa. O mɔbɔ nɛ o kɛ na wɔ nɛ wa na nyu nɛ wa ngɛ nue nɛ ɔ, o mɔbɔ e hi si jã daa. Yehowa Mawu nɛ e na mo mɔbɔ ngɛ o ní tsumi fɛɛ ko mi, o yami kɛ bami tsuo pɛ ɔ, e pee kunimi yemi. Mo tsumi kaa ngɛ he nɛ o ngɛ, ke hu wɔ kooko lɛ a koɔ, lɔ ɔ le kaa wɔ Samlesi Aplɛsu nɛ o ba ha wɔ nyu nɛ wa ngɛ nue ɔ, lɛɛ wɔ lɛ wa mo tsumi ha yoo. Bye bye bye.